Хальмгин Толһач Бату Хасиков Баһ Дөрвдән давсн хоккейин нәәҗнрин матчд орлцв. Мөснд «Җуңһар» болн «Баһ Дөрвд» командс һарв. «Баһ Дөрвдә» командын һол орлцачнр — спортд дурта улс. Эдн үвл болһн ачлврин төлә биш, цогц-седклин төлә хоккей наадцхана. Дәкәд болхла, баһ үйнрт эрүл-менд җирһл-бәәдлин үлгүр үзүлнә. Хальмг Таңһчин Толһачин темдглсәр, Баһ Дөрвдәхнд эн цага оборудованяр теткгдсн секәтә мөстә талвң кергтә. Эн талвңгур җилин эргцд ирҗ болҗана. Үлгүрлхд, зунар энд ролик болн скейтәр дошҗ болна, үвләр болхла, мөңгн угаһар цуг әмтн ирҗ дошҗ чадҗана. Кесг җил хооран тогтсн сән авъясар киитн ирсн хөөн энд дошдг мөс кенә. Түрүн болҗ иим дошдг мөс 2017-гч җил кесмн. Урднь автобаз бәәсн һазриг хашалҗ, әмтн эврән дошдг орм кесмн. Мөстә талвңд сурһульчнр дунд хоккейин марһан давулгдна. Удл уга энд конькиһәр урлҗ дошхмн. Мөстә талвң сән таалта һазрт бәәнә. Бүрүлә энд шам шатна, тиигәд бөдүн улс болн бичкдүд ямаран чигн цагла ирҗ, шунмһа кевәр сул цаган давулҗ чадҗана. Өдрәр энд шин ирсн бичкдүд хоккей нааддг болн урн дошлһна эв-арһс дасна. Асхн болхла, энд йоста хоккейин дөрлдән давна. Көтчнр поселкд района селәнә сойлын гер тосхлһна көдлмш цааранднь давҗана. Тосхлт 2024-гч җилин чилгч күртл эдлврт орх зөвтә. Тосхлтын йовдлла Хальмгин вице-премьер Дмитрий Трапезников таньлдв. Өдгә цагт эрсмүд босхгдҗана. Ахр кемд үүдн терзмүдиг болн бәәрниг бүрклһнә керг күцәх даалһвр өгв. Энүнә хөөн дотр көдлмш эклхмн. Давҗах җилин мөрн сар күртл дотр инженерн сеть болн котельн бәәх бәәрн цуг кергтә оборудованяр тетклһнә көдлмш күцәгдх зөвтә. Эндр өдр көдлмшиг зураһас эрт кех цуг арһ бәәнә. Тосхлтыг 2024-гч җилин һаха сар күртл төгсәхиг Дмитрий Трапезников темдглв. Көтчнрт тосхгдҗах 250 күн багтдг сойлын гер бәәрн әмтнә художественн, сойлын болн үүдәлтин делгрлтин цутхлң болхмн. Сойлын герт цуг таалта тәәз, кружокмуд давулх өрәс, фольклорн коллективсин, бичкдүдин бииһин ансамблин хораста болхмн. Дәкәд болхла, энд талдан регионмудас болн районмудас ирсн үүдәлтин коллективс бас тосҗ болҗана. 2024-гч җил Орһахна школд капитальн ясвр давулгдхмн гиҗ Ик-Бурла района администрац зәңглҗәнә. 1988-гч җил тосхгдсн школд ясвр керглгдҗәнә. Өдгә цагт төсв государственн шинҗллтд бәәнә. Урднь социальн төсвәр школын парк болн обелиск шинрүлгдсмн. Кесг җилмүдт давулх социальн төсв девсңгүдт хувагдсмн. Түрүн девсң 2020-гч җил эклҗ, төсв бүрдәлһнә болн парк хашалһна көдлмшәс тогтсмн. Хойрдгч девсң 2022-гч җил күцәгдҗ, эн һазра Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн улст болн тууврт туссн хальмгудт нерәдсн көшәс шинрүлгдсмн. Һурвдгч девсң 2023-гч җил парк шинрүллһнә көдлмшәр төгссмн. Энд тротуарин плиткс углгдв, хаҗуд бәәх һазр ясгдв. Әрәсән социальн көрң Лу сарин 1 шинәс авн экин капитал олзлад уга өрк-бүлмүдт энүг икдүлхмн. 7,4 процентд сертификатд хадһлгдҗах мөңгн икдхмн. Немгдҗәх мөңгнә кемҗән олзлад уга мөңгнәс тогтхмн. Нег чигн дәкҗ экин капиталын мөңг олзлад уга улсин мөңгн цуһараһаснь икәр 43000 арслң мөңгнд икдхмн. 2007-гч җиләс авн Хальмгт экин капиталын сертификат 30000 шаху өрк-бүлмүд авв. Олзлад уга экин капиталын кемҗәг Госуслуги порталд медҗ болҗана. Бәәрн заллтын ачта көдләч шин ачта нерн Әрәсәд һарв. Президент Владимир Путина зәрлг Кремлин сайтд барлгдв. Иим күндтә нериг бәәрн заллтын органмудт 20 җил көдлсн болн отраслин талдан ачлврмудар ачлгдсн күн зүүҗ чадҗана. «Әрәсә» форумин йовудт Хальмг талвңгин гиичнриг региона эрдм-сурһулин, номин болн Ик-Бурла көдләчнр тосчана. Нааран ирсн улст ишкә кех, хальмг тод бичг бичрмин мастер-классмудт орлцх үүрвр кегдҗәнә. Ирсн улс эврә чидлән кикбоксингин тренажерт сөрҗ, VR козлдур зүүҗ, Хальмгин сәәхн һазр үзҗ, нәрн шинҗ тәәлҗ чадҗана. Туула сарин 17-ас авн «Әрәсә» һәәхүл цифрин өдр темдгтәһәр давҗана. Энүнд Хальмгин агропромышленн комплексин заллтын цутхлңгин тускар келгдҗәнә. Хальмг Таңһч селәнә эдл-ахуна, бичкдүдин болн сурһульчнрин сурһульд немр IT олзллһна таалын туст цифровой төсвс үзүлв. Энүнд Хальмгин агропромышленн комплексин заллтын цутхлңгин государственн зәңгллһнә системин, селәнә эдл-ахуна малыг автоматизированн тоод авлһна зәңгин, «Келн — улсин әрүн зөөр» мобильн наадна, «Цифровая Калмыкия» IT-кластерт сурһулин немр зурас күцәлһ үзҗ болхмн. Дәкәд болхла, цифровизацин пленарн сессин өдрин зурад ик гисн IT, телеком, интернет компаньсин элчнрлә харһлтст орлцлһн, мобильн приложень олзллһна селвгүд, бөдүн улсин сурһулин зурас болн бичкдүдт роботехникин мастер-классмуд давулгдхмн. Көтчнрә бичкдүдин искусствин школын сурһульчнр «Лидеры России» нарт-делкән олн янзта марһана ашт һарч, негдгч девсңгин лауреатнр болв. Мана таңһчин сурһульчнрин үүдәлтиг жюри өөдән үнлв. Инструментальн наадна янзд Кермен Коворовин болн Баир Хичеевин һардврт бәәх «Нарн» ансамбль дипломар ачлгдв. Эн йовудын кемд көвүд-күүкд Москваһар давсн экскурсьт орлцв. Измайловск паркт одҗ, цаган соньн кевәр давулв. «Ойрат Аренад» Ар Кавказин болн Өмн федеральн округмудын марһан художественн гимнастикар эклв. Марһанд орлцхар 17 регионмудас, тер дунд Донецк болн Луганск республикүдәс үй наста күүкд ирв. Эн дөрлдәнд орлцх болҗ 2008-гч, 2014-гч җилмүдт төрсн 600 һар спортсменмүд эрлһс орулсмн. Сән гисн гимнасткс Әрәсән художественн гимнастикин марһанд орлцхмн. Дөрлдәнә зурад салу болн багмудын марһан орна.